اتکا لیفٹ۔ ریٹ کپتا اشی، 30 ہزار۔ بچا، سلیں گپ مکا من کررا، نالائک۔ اے بیکاریں گپ تو بازار ایش کت، تو پدا من دیما کت، تئی خیر نہیں۔ آ پہ نزیکا کن۔ گڑے تو کارینے تو اشکیں زر اے قربان زر۔ منی ہے تو انی ہے۔ ہاں۔ شی چو مالداری رنگ لگوشی۔ او تو لیول قبول نہ کنا۔ چپ کر، نالائک، قربان مدام تو توکا دور کنانی بیکو، بدتمیز قربانا۔ پدا نہ چوکا، ایشیا بر۔ کم ہوا کتا ادا پہ۔ ہائے، کیکی۔ منی ہے تو انی ہے قربانا۔ شپا لوگا کموت سیٹی بیجن او الماری توکا ایر کا پچی تلے دے۔ الماری توکا ایر کا، پدا چابی بیار منا دے۔ شرے؟ شرے۔ دیر مکا، قربانا ترا کلام بجاں، برو۔ شوکری لیفٹ کھولا۔ ہلو۔ وعلیکم السلام۔ ہاو، جہانگیراں۔ آو، آو۔ گڑا چطورے بارے ٹوکن ریٹ مرچی؟ لکو شست، ہاں؟ لکو شست، لکو ہفتاد۔ گوشگاں ادا من کررا مردم۔ پدا منی ہاں؟ نا، منی دن چطورے، منی کارڈ ترا گون ہے۔ تو ٹوکن گرگا پریشان ہے، اچھی لکی نمبر ہے نا۔ ادا تو روے تو ٹوکنا ہاں جلدی دیا۔ او بیگارا ہو تو ہچ پریشان ہے، منی کارڈا گندے، ترا گون ہے نا، جبر رگا بگت، ادا تو باہر جا گبر رگا پتر۔ ہچ پریشان نہ بے تو۔ ما لکو ہفتاد کمتر نہ کنا۔ اے نہ قربان ترا کلام، اے ہچکا نقصان ہے۔ نہ، کمتر نہ بی قربان، لکو ہفتاد ہمدا لوٹگاں تئی، ترا کلام بجاں۔ ہاں۔ لکو ہفتاد حساب ہمشی کو نپری راہ دے، تم دا کواڑا وڑا منی جاگا وڑ کہ تو زانے وہاں ترا کہ پاچار کا نہ، دا رنگو کا درست نہ، قربان ترا کلام بجاں۔ چار واشنگ را۔ ہائے، کیکی۔ بچا، زر اشکیں زر، منی ہے تو انی ہے۔ ملکا منا روگے بلے سوچے ما تو باندا پونچی تو ملکا۔ ہاں واجہ، تو نیال میگا پونڈگا ئے۔ نیال منیگے۔ ٹھیکی چو تو، اے میں واجہ باندے سر کیسے تئیگے؟ اے تئی واجہے نے؟ یا کل جائے تئیگے، یا کہ منی واجہے، یا کہ منیگے کہ تئی واجہے؟ زنو شر نہیں، اے واجہ جندا گوشت کہ اے باند میگے۔ واجہ، تو سرپد بو، دیکانی وڑا بو۔ اوہ، اوہ، چونیں جاہلی، ما کدی نہ گوشگائیں، منی واجہ جاگائیں، منی واجہ تو مچھی سرپد بوگا نے۔ اے چوڑا ما سرپد نہ بی۔ اے دیکانی آ کہ، اے چوڑا سرپد نہ بی۔ دیکانی بالکل ہی منی واجہ جاگائیں، منی واجہ مچھی۔ گپا اس کا۔ واجہ تو بلے سرپد کے۔ مردمے یک مچ بونی، منی کہ یک کلی، یک یا واجہ کل گے۔ مالی کجی ہے۔ واجہ؟ کجی واجہ؟ واجہ کے لوٹائینی۔ واجہ کے اے سرپد بکن، سری دارا پہ گوارگا بلے اوشی واجہ کے۔ تو داشت نہ کنے منی سرا تو دا۔ تو داشت نہ کنے تئی۔ نا، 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 اے منی واجہ کے تو جاگہ۔ سمجھاری، بلے سمجھاری واجہ نہ کے سر۔ اڑا۔ او دیکانے اچ وڑا سرپد نہ بی۔ زیادہ ہی مکن، مندرا اس میں منی واجہ جاگہ۔ تئی واجہے نہیں۔ واجہ۔ واجہ پیداکے۔ بلے واجہ بیا، او واجہ۔ بلے واجہ کہ اے مرد، بلے واجہ کہ اے جاہلی مرد بی، جاہل سفید تو ہے، تو مرد بی، سرپد نے۔ کہ بلے واجہ کہ بلے منی؟ واجہ کہ واجہ در من داشتا بلے کہتے۔ واجہ کے نا۔ سوبگی من نوک تہ لوگا گوشی واجہ تا۔ بیا۔ بیا دی دیکھا بلے واجہ کے۔ چیش میں کوکار کتا؟ ایشی واجہ کدگینی جاہلیاں، ایشی منی جاگہ ہی۔ موسیٰ، اے کالجا منی کہ تئی واجہے ہاں نے۔ بڑی شیر نہ وسرا دیکن اس کی تپی۔ ہاں، ایشی۔ ہاں۔ ایشی کو، تئی تو جاگہ۔ گوشے، گوشے، بلکی واجہ آپ کا بل گپ جا۔ ون نہیں چونے یا۔ ایشی واجہ، ایشی سرپد کا۔ واجہ، اے کالجا کئیگی، منی نے؟ اے کالجا اکرمیگیں۔ اے کہ ما نزانتا، ما اصل کدگینی من سوبکی تو نو۔ چارے کہ من ترا نہ جا۔ بلے ترا شاکرا۔ چارے کہ من ترا نہ جا۔ اسے یلت دے۔ تو اے ملک ء کالجاں چے کنے؟ مطلب 4-5 لکھ کلدار دیں، برو شریں کاروبارے بکن۔ اے بچا منی پت پیرک کالجاں، شما زر کت نہ کناں، ما زر بابا، نہ دیں۔ اشکیں گپاں، پت پیرکی نشانی کالجا، منی ہے تو انی ہے، زر بی درست بی۔ نہ، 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 شما زر کت نہ کناں، ہچ وڑا ما بہائے نہ کناں۔ پکا تو ہچ وڑا بہائے نہ ما کناں؟ ہچ وڑے بہا نہ کناں، ہچ وڑا۔ تو کہ نٹائے گو شریں، دیکان۔ کالجاں گیشین، یکی منی، یکی محمد اکرمے۔ بلے اولی اکرمیگیا، ہو۔ اے اکرمیگیا؟ ہاں۔ ہمیشی اے مصیبت ہے، چاریں۔ ہاں۔ گیشین مرچی۔ اے اکرمیگیا؟ ہاں۔ اکرم، واجہ۔ اکرم، واجہ۔ اکرم، واجہ۔ اکرم، اکرم۔ دہکان! آ واجہ۔ دھر دے ہاں، ادا بیا۔ اے تئی کھنی قربانا؟ بیا نا واجہ ما۔ جوڑے بیا نا، روا کا شر شر۔ واجہ۔ قربانا۔ اکرم۔ واجہ۔ واجہ۔ قربانا۔ اکرم۔ واجہ۔ اے اکرم ہے۔ محمد اکرم، تو وش ئے؟ من وشاں۔ ہا تو نیل میں برابر ایں۔ برابر ہاں۔ اگر نا، گڑا من نمبر دیکن کہ بغیر چیک کی ترا دیں جا۔ واجہ؟ ہاں۔ تو ما ٹائم ما راشن ماشن درو ہلتگ، لوگ ایں ما۔ راشن درو وارتا، ہاں؟ ہلتگ، چوک نام سے وران۔ ہاں۔ منی ہے تو ہونی ہے، وتی جیبے من نواراں ما قربانا۔ تو پدا بیا لوگا، اوڑ ترا چیک کی دیاں سر نے۔ چیک کی بل، چیک پورا وش نہیں، چیکے کر کوئی بابا سسٹم۔ یکے دگریا گون کن گون۔ چارے ہو تو۔ اے باٹا ماٹا کا قربانا، من گدرو ہوش کن، ترا کلام بجاں قربانا۔ پیر می تو نہ چون بکی تو باٹا کا۔ جیبے من نوارا ہوتی ماں۔ اس میں نہیں ٹیسٹ دا مرچی۔ دفعہ بند کر۔ گرما کو چیز ٹیسٹ گر گئے گا۔ او واجہ۔ ہاں، ببخش۔ اے چاکو تو شما وتی پات مکن شما۔ من نشہ کنگا اے مرچاں۔ اے لوگ مارا پورا تار ماری جا رے۔ تو چی پیسی؟ ہاں، واجہ۔ مارا چاہ۔ مارا بیٹا ہی نہیں۔ گونڈی واجہ، ببخش، مکن کشی۔ مش، مش۔ مارا چاہ واجہ، ما چی بے عزتی مارتا۔ بدو۔ واجہ منی اڑا۔ ہمیشی تو بجن تینوں تے چی؟ اے واجہ، منی بارہ بدے۔ تو بینا واجہ ترا دا۔ واجہ نہ، بیار ہمیشی جنتا۔ واجہ بول، تو ای وڑ مکن، کام بوکی بول مت۔ بابا بات سے بروے نو۔ بات کر، نہ، نہ۔ ارے واجہ۔ سلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ڈاڈے، وشے؟ اوکے، وشے، برابرے؟ آئے رے جوسا؟ جوسا واسطے۔ بدے، شش دانا بدے۔ شش دانا؟ ہاں، یکے وا بوار۔ مڑا مکہ، قربان ترا کلام بجان۔ آؤ، دان نہ دینی بچہ مچکن، استرن تو نکن، بات بکن، گار مان کن۔ کیا؟ چی چکا شانی؟ دار کہ پنجاہی، 300 50، 100، 200، 300۔ بزو۔ ہاں، بیل لاؤ۔ ہاں، 200 بچتا، بیل نی۔ ہاں، 200 دینا بیل۔ قربان، منی ہے، تو منی ہے، دارے مشکل نہیں۔ شاید۔ اچھا، برو۔ اے، اے، واجہ، نہیں؟ واجہ، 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 بیا، بیا، بیا۔ واجہ، تئی سائیکل پنچرے، تو دستا گپتا؟ اے نہ، پنچر نہیں۔ اے کرنٹ گاریں قربان، ایشی کرنٹ۔ کرنٹ گاریں، ضروری، ضروری واجہ پوچھتا۔ واجہ تو بس۔ پوچھتا، پوچھتا، ہاں، دکا کہاں دے، سر ہے؟ دکا دے۔ ہاتھ کے قربان۔ دکا دے جلدی۔ دو یار۔ واجہ کو، تمہارا آدھار کارڈ آتا ہے نا؟ واجہ، دو بگو۔ دو بگو۔ دو بگو، من نگوش دو چیز۔ ایک دور دے رہے۔ ارے دور مطلب واجہ اس کا بکا۔ ایک دور چیز ہے، چیز ہے۔ تو زرے دیا کہ تار نہیں، مارا من زرے دار چنی۔ کلام بجو شاک قربان کم بورے۔ ضرورت کو من دیمترا پارے نا۔ نہ، نہ، نبی واجہ، تو دات مارا 50 کلدار، 50 کلدار ہم کس ساکیا سٹی نہ دا۔ نو مارا نو جگہ کے گون استے۔ واجہ۔ ہاں۔ ہمارا لائٹ میں کوئی کام ہے؟ ہمارا لائٹ نا، ہاں۔ ہمارے لائٹ میں۔ ہاں، لائٹ میں۔ ہمیشہ نا۔ ہاں، بے۔ اے نا، گوش پر، گوش پر قربان شما۔ ہمار پر دیا گوش دے کر دا ہمارا گون۔ ہمارا پیسہ کل، ہاں۔ ہمارا نا تھا۔ ہاں؟ تو شر۔ واجہ کرے لائٹ صحیح کو۔ ما شر کو۔ تو شر نہ اڑے کو۔ زبر اردو ہے، ما شر کو۔ مارے مچی سک پلا جان یار، میرے کو دار مارے و کمو تو واڑی کنے دار، واجہ یار وتی تو دیم نائن کو۔ لائٹ مر۔ ہاو اڑے دنیا، بے زریا برو، برسٹ کان تراکیں۔ آ ٹیم کہ منا زر رستا، ہر یکی منی واسطی مندگا۔ ہر یکی و حاضرہ پکارا۔ مرچی منی نفس در اتکا، سیکلے کرنٹ گارے۔ کرشی ہوں مردما ایک لفٹ ندی، اشن کلام بجا قربانا یکی۔ دگر یار کونٹے دی۔ کونٹے بل تو گبا منی اشکا۔ ہاں۔ تو دار مار کچھے نے، تو مندگا بو۔ ماری کوڑا آپ وری کائیں، آپ دستی کی تو ملا آپ دردان شریں۔ برو، جلدی بیا بلے۔ زان ما لیکی رے یار، تو منا یلن نہ کنے۔ ایشی کونٹا ہے، چس نہ کیو، بس زانے وتی ہے۔ تو دار مار کچھے نے یار، مکان تو شرے۔ یار، برو۔ توشی منا گو، نی منا یلہ نہ کن، نی ساہ دست جتا۔ بغیر آپ ورگ دگہ چی نام ابھی کی؟ بچہ تو رات گر میں پیدا کن شریں۔ گوشتی مارا شی یلہ نہ کن۔ سلام علیکم۔ سلام۔ ڈاڈے، وشے، برابرے؟ برابر ہے، ٹھیک ہے۔ شکریں اللہ ہے۔ جوس آ بارے؟ موچی ہم۔ جوس آ یکے چچو؟ 60 کلدار۔ اوہ، اوہ، مہنگا، یہ نبوش کلام بجان قربانا۔ 20 والا، 15 والا نہیں؟ 20 والا، 15 والا، سیٹ گوشے۔ آ دور جن شو والا سدو۔ جوس چونے ساک شیر کرے تو دن چونکا۔ واشی صابون نہیں دے۔ صابون نی، چونی نی بی بی۔ کم قیمتیں بی بی، چونی قیمتی بی۔ ہاں۔ اے شرے سیٹ۔ کسی چو۔ اے باز نہیں، اے صدی کی۔ سگریٹ، ہاں؟ سیٹ آؤ۔ چچو؟ چون سگریٹ؟ کیپسان۔ کیپسان، آو۔ چچو؟ 250۔ اوہ، سک گرانے۔ ہاں۔ گڑا من چی بدے؟ چی؟ بزنس۔ بزنس چچو، ہاں؟ مارکیٹ۔ مارکیٹ چی؟ بیا۔ مشو کی بدے گو۔ مشو کی سے بدے گو؟ مشو کی؟ ہاں۔ بیا۔ بیجا کھرشی قربانا۔ بدو گات بوتر کھرشی قربانا۔ اسی آؤ لے گڑا۔ منی سوچ سک غلط ات کہ من بس منی دل ء ہپتیں پہ ہمے گپ منی دل ء نشتگ ات کہ منی ہے تو نی زر بی، مردم خوش بی، گل بی، بلے اے سوچ غلط انت۔ ہرچ مسئلہ ء حل زر نہ انت۔ مردم ہمینچو زر ء گیشتر رند ء بکپی، گڑا وتی نزیکیں مردماں، وتی کساں پشت ء چمبینگ ء کن۔ ہاں، زر کمائین، کاروبار بکن، شر انت۔ بلے وتی ملک ء مردماں بزور گوں۔ پرچے کہ باندا روچ تو مرے، تئی کل کنوک ہمے تئی ملک ء ہمے گریب ء ترا کل کناں۔ زر انچو ضروری نہ، انچو مردم ضروری۔ مرچی منا اے سما بوتگ نی کہ آ جاگہ مردم بھی زر گپت نہ کن۔ غلط بیتا منی من سک غلط بیتگاں۔ منی سوچ سک خراب بیتگ۔